Ma'alob k'iin ti' te'ex, in k'aaba'e' Joaquín Tun Ramírez, yaan in tsikbalt te'ex jump'éel tsikbal u k'aaba'e' Ooch yéetel t'eel. Lela' t'eel, lela' ooch. Anchaj juntúul ooch táan u máan u kaxant u yo'och tumen jach wi'ij. Le táan u máano' ka tu yilaj juntúul nuxi' t'eel. Náats' le oocho' yiknal le t'eelo' ka ta'al ti' beya': Ba'ax ka beetik nuxi' t'eel? Le t'eelo' ku ya'alik: Mixba'al, chéen táan in máan in kaxant in wo'och. Ooch: Ba'ax ma' ta kane'ex je'ex a kimen ts'e' yuum, tumen a ts'e' yuum jach t'a'aj t'eel, tumen chéen yéet yawate' ku ja'sik u yóol wíinik, ka u muts'ik u yiche', ka ku ch'inik u pool lu'ume' ku yawat. Le ka tu yu'ubaj nuxi' t'eele', le ku beetik je'ex a'ala'ab ti'o'. Jich muts' u yich, u k'aal u xolch'intaj u pool lu'um. Le káaj u yawat, le ka tu láapa'al tu pool tumen nuxi' ooch. Jach ta'aytak u k'u'sa'al tu'ux kun jaanbile' le t'eelo' ka tu jo'op' u tuukulil u ya'al ti' le oocho' uti'al u k'áata'al ti' cha'abak t'eel: A'al teen nuxi' ooch, ba'al ti'al le ka bisik. Ka jáap u chi' uti'al u núukik le ooche', le ku p'ostik le t'eelo', ka tu p'ustik. Óotsil le ooche' p'áat xma' janlil.